Iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yettqelil-itt lǧudit, yettqelil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, ad kulci-w d lɛaz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma yettett alamma yettwaɣ, ma yettett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid lexsem iṣeḥḥan ɣer d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanam tnuḍin. Mm. Krimunni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Dda Lǧudi. Ɛeslama-nwen a tarwa, lḥemdulleh imi d-tusam. Lliɣ ad ken-ttṛaǧuɣ, kecmet, kecmet. Tufam-iyi-d tqellqeɣ, ul-iw yeffeɣ-d. Ayɣer akka imeṭṭawen-agi a xalti, ckiḍ-nnek? Ay a mmi, ay a mmi, ay a mmi, deg ṣṣbaḥ-nni n Bergaz ameɣbun n Ṛebbi. Ay yuḍen yeɣli ar tesga. Ay ma yetteẓẓif, ay ma ugadeɣ tagi d taneggarut-is, ay a talǧudit, ay a talǧudit, ad d-igrin weḥd-s. Ay ma, ay a yemma, amek ara xedmeɣ a yemma? Ay a mmi, ay a mmi, ddunit mebla netta, rẓaget, rẓaget a mma, rẓaget. Ah, tḥemmleḍ amɣar-im a xalti. Iban kan amek akka i tetqellqeḍ fell-as. Annaɣ a yelli, ay awal agumi tserrḥeḍ. Ɛni yemma-m tekreh baba-m? Netta d aqerru n tmacint. Tamacint? Acu-tt tmacint-agi a xalti? Lexyaḍa neɣ n wacu-tt? Xaṭi, n lbuṭa. Waya d aqerru n wexxam i tebɣa ad m-tini. Aqerru n wexxam? Ihi ma netta d aqerru n wexxam, ṣafi kemm d iḍan n wexxam a xalti. Nniɣ-am a yelli, kemm meẓẓiyeḍ, mazal ur kem-jnint ara lemḥayen. Tura tebdiḍ ad tettkellixeḍ fell-i. Kellex, kellex. A xalti, mačči d akellex ara tettkellix fell-am. Tagi akka iga ttqeṣṣir-ines, ur kkat ara deg-s, dayen. Annaɣ a mmi, ɛni yella ttqeṣṣir di lmut? Lmut? Ɛni yemmut umɣar-im a xalti? Ur teɛniḍ! Cafuɛa-ines a tamiɛruft tafuḥaḍt. Dɣa telzem-i tkeffart, ma fkiɣ-kem-id seg tseksart-inna d akessar. Qqimet, ha! Ha! Yerna ma ur k-konṭal ara, di berra! Neɣ ṛwet tura, ah, qqim da. Yasan a xalti, ini-yi anda akka yella, nruḥ ad t-id-nẓer. Ayen a mmi, lukan ad teẓreḍ amek yuɣal. Ur s-teqqareḍ ara d winna. S ṭul n yiḍ yettnaza. Ur yeṭṭis, ur yeǧǧi wara yeṭṭsen. Nniɣ-as ur yettali ara fell-as wass. Ay a mmi, ay a mmi, ay a mmi, lukan ad teẓreḍ amek yuɣal, ay a mmi. Kcem a mmi, kcem. Twalaḍ a mmi? Tesliḍ-as amek la yettnazaɛ? Akka s ṭul n yiḍ. Ur yeṭṭis, ur yeǧǧi wara yeṭṭsen. Ay, ugadeɣ tiyita-agi ur s-tettɛawad ara a mmi. Meɛna, a xalti Lǧudit, icba-d Ṛebbi dɣa tesnebceḍ cwiya, ma annect-agi yerna-yas. Ad twalem a mmi, ass-a telḥeq. Ah, Lǧudit! Ah, Lǧudit! Anda terriḍ akka, anda terriḍ? Nniɣ-am-id, yaxi, nniɣ-am-id, qqim kan dagi rrif-iw. Ah, ya Ṛebbi, a Lkarim, ten weḥd-i. Ur ttagad, ur ttagad. Aql-i dagi, aql-i ar tama-k, ur sɛiɣ sani ruḥeɣ. Xalti Lǧudit. Timeɛruft-agi, d nettat ay ikemmlen nneḍra-agi d-m-yeggrin. Xalti Lǧudit, di leɛnaya-m ma ad yi-teǧǧeḍ ad kecmeɣ. Nniɣ-ak ad ruḥeɣ ad tedduɣ fell-as. Xalti Lǧudit, tikkelt-agi semmeḥ-as, anef-as ad d-tekcem. I wudem-ik kan, tili telzem-i tkeffart, ma tuɣal ad tekcem tiɣerɣert-iw. Ṭak mṣeḥ. Kufra. Di leɛnaya-m ma ad yi-teǧǧeḍ ad kecmeɣ. Ad kem-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ. Lameɛna telzem-i tkeffart tameqqrant akk ur kem-id-yali wawal, ma tuɣaleḍ ad tkecmeḍ di tewwurt-inna n wesqif. Kem-iḥḍer Ṛebbi lɛalamin a yelli. Argaz yehlek. Yerbeḥ a xalti. Ihi kecmet. Ah, nṭerreɣ, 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 nṭerreɣ. Oh, ah, mačči d iman-iw i yi-ɣaḍen. Mačči d iman-iw. Ah, d kemm, d kemm i yi-ɣaḍen. Ad d-tegreḍ weḥd-m. La ḥbib, la lwali. Amek ara txedmeḍ i uqerruy-im? Ur ttagad, ur ttagad. D cwiṭ n ṛṛɛud kan di tɛebbuṭ-ik. Ad terɛed, ad tebreq, ad teṭṭerḍeq, ad k-yekkes. Ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara. Ah, tikkelt-agi ad testeqsa-d mliḥ. Ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara. Awah, awah. Tikkelt-agi testeqsa-d, testeqsa-d. Qqim, qqim dagi rrif-iw. Nniɣ-am-id, ur ttruḥ ara kan akka. Qqim kan dagi. Ay, ay, annaɣ a Talǧudit. Ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara tura acu-t wagi. Ma d aqraḥ, neɣ d laẓ i lluẓeɣ, laẓ i lluẓeɣ. Ayu, ay ddewwir, ay ddewwir uxxam-agi. Nniɣ-ak, d zzlabya-nni terteɛḍ akkenni i k-ihelken. Ṣṣreɛ-k am uyaziḍ-nni azeggaɣ yeččan ḥelejɣer. Segmi ad teddu ad tezzi yis-k ddunit. Nniɣ-ak, qqar-d kan akka iman-ik, wali kan ma tɛeqleḍ wagi d-iseqsan ar ɣur-k. Dda Yidir. Nekkini d Mebruk, Mebruk. Anwa? Mebruk, wina la télévision. Waqila d baba. D baba. Xaṭi, ruḥen-d di sin. Akken i d-dduklen, akken i d-dduklen. Ɛeslama, ɛeslama. Ih, tura mi d-rzan ar ɣur-neɣ, efk-asen seksu, efk-asen ciṭuḥ n seksu, rnu-yasen ikkil, akked zzbib, akked zzbib. Meɛna, ǧǧi ciṭuḥ i ssḥur, ssḥur. A Talǧudit, a Talǧudit, a Talǧudit, ad d-iggul lmeɛdad. A Talǧudit, ma tesɛiḍ lmeɛdad, a Talǧudit. Ay a mmi, ay a mmi, ugadeɣ d yid-k ur s-yettɛawad ara. Ay a mmi, sawem-it-id lmut seg wallen-is i d-bda yettwala d laxert. A Dda Yidir, ur tqelliq ara iman-ik. Ncallah, ma ass-agi ad teḥluḍ, ad tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik, ad tesbeɛḍ am zik, ṭṭef di Ṛebbi, ur ttagad ara. Aha, ah, neɣ d lmut. Ah, d lmut, ama d lmut. Ah, rnu-yi ciṭuḥ, rnu-yi xersum, ar d ifak Remḍan. Ad nesɛeddi lɛid, ad nečč lesfenǧ, imir ma tebɣiḍ ad nruḥ, ad nruḥ ad neddakel ar wanda akken ur d-nettuɣal. Tesɛam lesfenǧ dinna? Tesɛam ara, tesɛam ara. Nniɣ ha, ur ttagad, ur tesɛiḍ acu akka yaɣen. Wagi mačči d baba-k, mačči d baba. Wagi d Mebruk-nni n tilibizyu i d-iruḥen kan ar ɣur-k ad s-txedmeḍ ssehra-nni n Remḍan akken ad s-d-teḥkuḍ akk tilufa-nni n zik. Tura xdem akka cwiṭ n lkuraǧ, berka-k ttnefcic. Hatan aqcic-agi yeqleɛ meskin yuɣal akk d abraɣ. Aql-aɣ-t, aql-aɣ-t, aql-aɣ-t. Ṣar akka, ttnefciceɣ, ttnefciceɣ. Arǧu ihi, arǧu ihi ar d-mmteɣ ad isemmiḍeɣ, imir ad twaliḍ ad terwuḍ ṛṛay-im. Maɛlic, maɛlic. Axleɛ, axleɛ, a mmi, axleɛ, axleɛ. Ulac deg-s ma txelɛeḍ. Tikwal, ay axir, ay axir ad txelɛeḍ. Telha, telha i ṣṣeḥḥa n bnadem. Ha, ad txelɛeḍ, ad txelɛeḍ xir ma temmuteḍ. Neɣ akka, ad txelɛeḍ xir ma temmuteḍ. Iwa, ur ttagad, ur tettmettaḍ ara. Siwa d lxir d rrbeḥ, ncallah. Ur sɛiɣ d acu ara k-yaɣen. Ini-yi-d kan, ay argaz. Tɛeqleḍ? Ur qqinent ara wallen-ik, ur la ttmezennadent ara? Ur qqinent ara, ur qqinent ara. Mazal-iyi ttwaliɣ, mazal-iyi ttwaliɣ. Tḥareḍ melmi ara qqnent, ha? Tḥareḍ melmi ara qqnent. Ẓriɣ, ha lukan ad mmteɣ, ad txedmeḍ lweɛda i yemcac. Ur sɛiɣ d acu ara k-yaɣen. Ccafuɛa-inek. Hi, kullec, kullec lmut ur k-ttmuddeɣ ara. Hi, ad teḥluḍ, ncallah, ad xedmeɣ lweɛda i yemcac akked yiqjan. Yerna ur sɛiɣ d acu ara k-yaɣen, mkul Remḍan akka i txeddmeḍ. Yerna anaza-yagi tikkelt weḥd-s. Terriḍ-as ifassen, terniḍ-as iḍarren. A Bergaz. Ay at uxxam. Ah, cukkeɣ. Ay, acu-t uḥriḥu-yagi daɣen? D Belqasem, d Belqasem i d-iruḥen ar ɣur-k. Ad ig Rebbi ixebbel-ik. Ah, din yesla, din yesla. Ifreḥ as ǧǧiɣ amḍiq, ad yemmet Bergaz, ad yaf iman-is di taddart. Ah, jmaɛ liman ma mmuteɣ-tt, ḥala ma ɛeddan akk iḍarren-nwen. Ay, ccafuɛa, ccafuɛa. A Bergaz. Xir fell-awen. Ɛeslama, a Belqasem, qqim, qqim. Ay, ay, a Bergaz, a Bergaz. Lḥemdullah, ssalamat. D acu k-yuɣen akka? Ccafuɛa-nnek, as lxir kan. Atan, atan tɣeṣbeḍ tikli. Ah, yewweḍ-ik-in lexbar mmuteɣ. Ay, a Bergaz, a gma. Ay, a Bergaz, a gma, ɣeṣbeɣ tikli d awal wagi? Ad yaḍen lǧar, d ameddakel, ur ṭṭiliɣ ara fell-as. Ccafuɛa. Sel, sel, a Talǧudit. A ziɣ ma sɛiɣ ameddakel ur ḥṣiɣ. Ah, ya Dda Yidir. Yak teẓriḍ belli Nnbi iweṣṣa ɣef lǧar? Amek? Nniɣ-ak, Nnbi iweṣṣa ɣef lǧar. Ay, ay, Si Belqasem, ay iweṣṣa-t, yerna acḥal n tikkal. A Bergaz, a Bergaz. Yak tecfiḍ iḍelli, d kečč i yi-d-yennan, deffir lefṭur, ad nemlal di lqahwa. Yak akka, ad nexdem a partie n domino. Akka, eh. Arǧaɣ-k almi d lefjer, ur d-tbaneḍ ara. Ata, ziɣ tuḍneḍ, ḍlak-d. Ah, tura ini-aneɣ-d d acu k-iqerḥen. Ma ilaq ad nruḥ ad d-nsiwel i l'ambulance, i les pompiers, ma ihwa-yak d ṭṭbib ad ak-d-nawi ar dagi, ndeh kan. Nniɣ-awen, netta iḥemmel ad inaza, ad inaza, alamma yeḥla. Ih, acu ad txedmeḍ? Yeɛǧeb-it unaza. Ah, lliɣ am kemmi. A lukan kemmini tura ad truḥeḍ ad tessirdeḍ ijeqduren-im, mačči axir ad tafeḍ si leɛca ur uraden ara. Lhu kan d iman-ik. Ijeqduren-iw uraden, gerrzen, uɣalen s amkan-nsen. Ihi, ihi, ruḥ, kkes-iten-id, ɛiwed simes-iten, tɛiwdeḍ tessirdeḍ-ten. Awi-d kan, ruḥ syagi. Imi ur tesɛiḍ ccɣel? I kečči, tesɛiḍ ccɣel? Nekk ccɣel-iw d keččini, ma ihwa-yak ijeqduren-agi ad s-teqqareḍ akka tura, d nekk ara iruḥen ad ten-ssirdeɣ. Ay yiwwas, yenna-yi-d ruḥ cucef-as i wemcic. Ay tura kemmini, ad truḥeḍ syagi neɣ ur tettruḥeḍ ara? Ha? Ihi, aql-i ruḥeɣ, ḥlu kan ala ḥlu. Ad ḥluɣ neɣ ad mmteɣ. Ur kem-id-ikcim ara kra n weɣbel. Ruḥ-iyi kan syagi menniɣ. Teẓram amek? Ad ruḥeɣ akken ad as-d-awiɣ ṭṭbib-i. Ihwa-k. Ruḥ a mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ, ddu fell-ak. Tura keččini daɣen, a Bergaz, dɣa d ṣṣeḥ yella wacu k-iqerḥen, neɣ axaṭer yewwi-d Rebbi? Anazeɛ akka d anazeɛ, yekkat seg uɛebbuḍ. Yekkat seg uɛebbuḍ. Keččini tɣelbeḍ ṭṭbib keččini. Ini-yi-d, ini-yi-d acu k-neqriḥ ara. Wamma, kullec iqerḥ-iyi. Aql-i kufreɣ. Segmi sekfeɣ ciṭuḥ n yiɣi i d-tewwi Ḥemmama, ur ufiɣ iman-iw. Kufreɣ, kufreɣ. Ur tarǧu ddit. Ad kem-yehdu Rebbi. Ceggeɛ-as-d i bbic. I lmenfil-inem i Msaɛdi. Ini-as atan baba-k yemmut. Meqqar ad iruḥ ad iḥḍer i temḍelt-iw, ad iḥḍer i temḍelt. Ccafuɛa-k. Cakina lebla. I tura lmut-agi deg ufus-ik i tella? Yak kulci deg ufus n Sidi Rebbi. Neɣ tceggeɛ-ak tabrat, neɣ tsawel-ak-id, tenna-yak aql-iyi-d ad d-leḥḥuɣ, neɣ ah? Kini yewwi-d Rebbi lukan ad t-nawi sbiṭar, ay axi. Ay! Sbiṭar xaṭi! Xaṭi sbiṭar! Tebɣiḍ ay telli-k-id keččini? Ad mmteɣ deg uxxam-iw, d axxam-iw i yi-isetren di tudert-iw, ad ikemmel lemzeyya-s di lmut-iw, ad ikemmel lemzeyya-s di lmut-iw. Nniɣ-ak ay argaz, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Nna Yamina Miḥentufen. D ṛṛay, dɣa Nna Yamina-agi d ṛṛay lɛali. Kra n win tdewwa yeḥla. Nnant tesɛa lberhan n ḥellu. Nna Yamina Miḥentufen, ad tesɛa ula d lberhan n xellu. S kra n win tdewwa, iruḥ yeǧǧa-d amḍiq-is d ilem. Yeǧǧa-d arraw-is ar deffir. Nna Yamina Miḥentufen, awi-tt-id i Dda Mḥend, neɣ i weltma-m Ḥemmama, ma raḍnen, mačči i Bergaz. Talǧudat! Talǧudat! Mselxir fell-awen. Ɛeslama a Faṭ. La isellem. Ḥaziɣ dagi telliḍ? Aha, kemmel-d daɣen kemm, anda tebɣiḍ ad iliɣ? Ad yaḍen lǧar ur ṭṭiliɣ ara ɣer ɣur-s. U daɣen nekk ɣileɣ yenṭer. Ur tɣileḍ ara. Nṭerreɣ s tidet. Nṭerreɣ, tfehmeḍ akka? Kunwi ur tettamnem ara, ḥala ma twalam yiwen cudden-as aɣesmar. Ccafuɛa-k, a ccafuɛa-k a Dda Bergaz. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik, alamma zewǧen warraw n warraw n warraw-ik ad asen-tḥeḍreḍ. Ad aɣ-tezluḍ azger, ad aɣ-d-tawiḍ ṭṭbel, ad asen-tjewǧeḍ nekkni ad k-nerwu ccḍeḥ. Ad terwum ccḍeḥ, ih. Heggi-d tifelwin i haččem. Heggi-d tifelwin. Ad yiɣzif leɛmer-iw, ih. Ad yiɣzif Remḍan. D Remḍan i ɣezzifen, ɣezzifit wussan-is. Mazal lbaraka. A Dda Bergaz, ccafuɛa-k, ccafuɛa-k. Ad tili deg warraw-im, ncallah. Ṭṭbib-agi d-ittwaḥem ad qabel. Wissen ass-agi ara t-id-yawi winna. Atan yewweḍ-d, yewweḍ-d. Aql-i ɛeddaɣ ihi nekkini. Ad tedduḍ? Ma nekk mazal-iyi, xas ruḥ ad truḥeḍ. Ihi mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Ruḥ di lehna. Lḥaṣul ad d-ifk Rebbi ccfa. Ɛeslama-inek a ṭṭbib, merḥba yes-k. Merḥba yes-wen s lxir. Acu i k-iqerḥen a lbaraka? Teččiḍ lmakla ur k-nehwi ara neɣ ur tewwi ara? Yečča aqedduḥ n zlabiyya. D iɣi, d iɣi n weltma-m Ḥemmama i yi-ishelken, d win i yi-iskufren. Tufiḍ-tt-id a ṭṭbib, tufiḍ-tt-id. Kullec iqerḥ-iyi, kullec. Meɛna a ṭṭbib, tisegnay, aha, neɣ mulac ur ttemsefhameɣ ara akk yid-k, aql-i nniɣ-ak, ah. Akken ldi imi-k. Akken. Ini-d ah. Aha, ala xerciw-iw. Ad tjuɛuɣ am aɣyul. Tiwermin ur tesɛiḍ ara. Agerjum-ik ur zeggaɣ ur mellul. Ma d tuɣmas-ik, d tiberkanin, ma d-tukkes i ccemma. Yuɣal yimi-k am teḥḍuṭ umureǧ. Ay axir ad meččent tuɣmas-iw s ccemma, wala ad meččent turin-iw s ddexxan. Diri-ten i sin ur lhin ara, am ccemma am ddexxan. Nekk ḥemmleɣ ccemma. Teṭṭuru ccemma a ṭṭbib, yak? Teṭṭuru. Teṭṭuru, ah! Ihi ur teṭṭuru ara? Ah! Uɣal tura deg umkan-is. Uɣal kemmini d ṭṭbib. Acu d akka winna? Err-it deg imi-k. Aya, ɛni nniɣ-as ad d-iṣbeḥ akka. Ya, qrib yemmut leɛca. Tqelliq ara a Talǧuddit, Bergaz iṣeḥḥa di barka Rebbi. Ciṭuḥ kan tawla tɛedda, ad yeḥlu. Ncallah a Belqasem. Yesɛa ara tawla. Lḥemdullah. Tceffu-k-id tidi? Tettemlelluyeḍ? Tettarraḍ-d? Tḥawleḍ ifelfel qerḥen? A ṭṭbib, a ṭṭbib, keččini neɣ d jij debbiɣ? Ma tettemlelluyeḍ, ma tceffu-k-id tidi, ma tḥawleḍ ifelfel. Ur tezmireḍ ad tɛeqleḍ win yuḍnen akked win ur nuḍin ara? A Bergaz, d ṭṭbib waki, neɣ ala? Ilabud ad k-id-yesteqsi, d ccɣel-is winna. Tneṭqeḍ-d kečči daɣen. Ih, d ṣṣeḥ a Dda Yidir, obligé ad k-id-yesteqsi, akka akken ad iẓer d acu k-yuɣen, u ad iẓer acu n ddwa ad k-d-yefk. Yenneɣ yergez, ula ṭṭbib ur yeslik ara seg. Yeǧǧa-t ad yexdem ccɣel-is, netta i yeẓran. Tefkam-as akk lḥeqq i ṭṭbib. Tikan tabluzt-nni-inek, xemmer kan akken-nni. Kunwi, akkagi i tgam. Akkagi i tgam, anda teǧǧa-d ar din ara tmilem. Rnu-yas. Ahan. Uk, uk. Ata, ata. Iḍ ak-d-iniɣ a ṭṭbib, nekk aṭansyu-inu yezga yuli. Skufuten idammen yezgan ḥman. Tura areqqas n ssaɛa-agi ad d-inṭew ar lqaɛa, aql-i nniɣ-ak. Tura ad d-inṭew. Xdem-itt kan ad twaliḍ. Ur tesɛiḍ ara tension. Tesɛiḍ 12 7. Aḥemdullah, ha-t-an ur sɛiɣ d acu k-yuɣen, tessuffɣeḍ-aɣ kan leɛqel, ha-t-an. Aṭansyu-ines am ilemẓi bu 20 sna. Mazal tjehdeḍ a lbaraka. Tesliḍ-as? Tesliḍ-as acu d-yenna a Talǧuddit? Ara d-yeqqar mazal tjehdeḍ. Ad d-yeqqar d aṭansyu bu 20 sna. Ad tɛuḍ acu m-d-qqareɣ? Nniɣ-am-id mazal-iyi ṭenṭuneɣ, mazal-iyi ṭenṭuneɣ. Irret-d meqqar, Allah ibarek. Irret-d, Allah ibarek i teɣmest tiṭ daɣen. Lḥif-ik, d ṣṣebyan akken a xtiṭ. Acu ak-iniɣ a Bergaz? Lḥaṣul ad d-ifk Rebbi ccfa ncallah. Amin. Ruḥ ka tura, ma yeḥla ad k-leɛbeɣ aparti n diminu, ad k-fkeɣ ṭriḥa. Ad tḥelluḍ. Aḥlu kan, dduminu ifat ara. Yak, lḥaṣul ǧǧiɣ-ken di lehna. Ruḥ d bayeḍ. Ak ibarek a Baba Belqasem, ak nerr lxir n warraw-ik, ncallah. Ṣub kan tura tagi, sali tabrust-nni. Anda akken ur asuḍeḍ, ini-d ma iqerḥ-ik. Dagi. Ah! Times, times. I dagi? Ah, rɣiɣ, rɣiɣ, rɣiɣ. I dagi? Ah, dinna d abulkut. Ah, d abulkut, d abulkut. I dagi? Yella kra i d-rnuɣ? I ternuḍ kilu n ččina? Yerbeḥ. Hadi Rabaḥ. Ana. Awi-d kan abidun-inu ma yeččur. Seg ṣṣbeḥ i yeččur, ad k-yesraǧu. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, a Bu Dawed. Ha? Sslam ɛlikum. Ṣaḥit. Slama. A Bibi, kul iban akk ass-agi ad lqaɣ. Yettḥasab deg uxxam. Yettḥasab? Ayɣer, yusa-d ɣur-s ukunṭal? Ya Krimu, mazal-k akken teggummaḍ ad tbeddleḍ keččini. D zzayla i tesɛiḍ uqerruy, ur tetteddu marche arrière. Am teɣyult-nni-inek i d-zenqaren swaswa. Ay, a la k-neqqar la yettḥasab, lmeɛna-is yehlek yenṭerr, aha. Ah, d uccen winna a Belqasem, d uccen. Acu amek teḥsiḍ? Ṣafi, ruḥ ɣur-s s axxam. Ha? Ih, ruḥeɣ ɣur-s s axxam, ih. Ur lliɣ din mi s-id-iwin ṭṭbib. Ufiɣ deg yiwet lḥala, ḥafiḍ ya seṭṭar. La yettnazaɛ, as-tiniḍ d abilduzer i iɛeddan fell-as, aha. Ih, yenṭer ugeswaḥ. Ilaq ad naweḍ ɣur-s, neɣ ala? Ay aḥbib-inu, mi ara yeɣli ɣer lmakla, ad s-tiniḍ d abiṭunyar i inedhen. Ihi ad iniɣ yuɣ-it meskin deg uɛebbuḍ. Kersen iẓerman-is ugeswaḥ. Ass-a d amzun sbagiṭi d aɣrud ubeṣi a Dda Rabaḥ. Neɣ takurt-nni ur nfetti. D lbumba. D lbumba. Icuf uɛebbuḍ-is, ɣur-wet kan ma tt-terḍa. La Rebbi d amaṣṣar. Pa, tugim ad tbeddlem di taddart-agi-ni. Ula win ihelken meskin ur yemniɛ ara seg-wen. Iqemmacen-nwen d timqessin, d timqessin. Ula keččini diɣen. Ah, barka, allez, allez. Awi-d akka ad ruḥeɣ, awi. A lukan ad teẓrem ma iwali lqut. Ur yessin ara acu yettawi. Telzem-it tkeffart tameqqrant lukan ur as-tseqqed i lmedbud. Tiɣenǧawin, iqcem-it akk. Ɛni d učči k-s-tt-yessal? Ad imenɣi neɣ isett di lqaɛ n tbaqit. Wagi, mačči d lehlak a Rebbi. Wagi, d lehlak n tmeɣra abbuḍ, yak teffɣen leɛqel. Ad igzem Rebbi lisim. Ah, ad iquc Rebbi imawlan-im. Dagi tettnadiḍ ar ɣur-i. Ha-t-an tewwiḍ. Ha-t-an tewwiḍ. A ṭṭbib, ur smeḥsis ara. Ur ttḥessis ara. Remḍan-agi, ad gezmen ifassen-is i usewwi. Gezmen ifassen-is i usewwi. Teqqar-iyi, s lmakla n weltma-s Ḥemmama. Ah, Remḍan ya Remḍan, ad rnuɣ lmakla n Ḥemmama mi weṭṭun. Atan daɣen icɛel, atan yettɛassa kan anda ara yelseq. Ay a Talǧudit, ay a Talǧudit, ay a Talǧudit ara yeḍrun yid-m, a Talǧudit. A ṭṭbib, tufaḍ d acu t-yuɣen? Tura ma yella lehlak-agi nesɛa ad iḍul, nekkini ad d-nadiɣ wayeḍ. Amuḍin-agi ihlek lefcuc, mačči d ddwa i s-ilaqen. Ah, acu akka ara theddrem fell-i? Ah, neɣ d kunwi i ihelken? Ad s-qqareɣ, ad s-d-fkeɣ ayen i s-ilaqen akken ad yeḥlu. A ṭṭbib, yak ur yettmettat ara? Af uqerruy-im! Af uqerruy-im kemm! Ah, tḥareḍ melmi ara mmteɣ, ah? Tḥareḍ ad iyi-twaliḍ ẓẓleɣ, ah? Ah, ḥkem-id, ah, ḥkem-id! Atan icɛel daɣen. Yettqellib kan anwa deg ara yelseq. Ay a Talǧudit, ay a Talǧudit, ara yeḍrun yid-m, a Talǧudit. A ṭṭbib, iyya, ad ak-d-iniɣ. Nniɣ-ak a ṭṭbib, mačči d lehlak i helkeɣ, ttarraɣ kan iman-iw akkagi. Ah, ur ḥemmleɣ ara lmakla n Ḥemmama, bɣiɣ ad ččeɣ lmakla n Telǧudit, d aya kan, tfehmeḍ akka a ṭṭbib? Ɛiwen-iyi, ɛiwen-iyi. Tura fehmeɣ kullec. Tura ad ak-d-fkeɣ ddwa i k-ilaqen. I k-ilaqen ala lmakla n Telǧudit. Tessen ad tseww seksu? Ah, tessen a ṭṭbib. Tessen seksu. Tessen, abeɛda seksu d tɣeddiwt, ala akked uqeddid. Ah, wamma seksu n temẓin, akka i t-ttarguɣ, akka i t-ttarguɣ a ṭṭbib. Tessen ad tseww leɣmuḍ? Tirkimt? Tarkuct? Ssneɣ, ssneɣ a ṭṭbib. D ayagi akk i ḥefḍeɣ ɣer yemma. Yerna ɣef wacu i yi-yuɣ Bergaz? Axaṭer i ttɛubbjeɣ yerna ḥerceɣ. Cwi mi tecfiḍ. Aya, ula d zzin zeyneɣ, mačči ḥaca tiḥerci kan i ḥerceɣ. Dɣa akken axir. Tessen ad tseww tamtunt? Lesfenǧ? Tiɣrifin? Tessen akk a ṭṭbib, tessen akk ad tseww wigi, tessen lesfenǧ, tamtunt, aɣrum uquran, tessen ad teftel berkukes, s kra n wayen yellan, s kra n wayen yellan n tmurt tessen-it. Aru-ten a ṭṭbib, aru-ten-id akk wigi, ur ttaǧǧa ara yiwen, ur ttaǧǧa ara yiwen a ṭṭbib. Aru-ten-id, aru-ten-id. Ha-t-an uriɣ-ak-d kullec. Ha-t-an ad d-ifk Ṛebbi ccfa. Meɛna ḥader. Akka d usawen ala lmakla n Telǧudit ara tettetteḍ. Balak ad teččeḍ lmakla n tin nniḍen. Neɣ muc ad tuɣaleḍ ar yir lehlak akteṛ n wayen iɛeddan. Tura ṭṭbib, s lmakla-agi, ur ttuɣaleɣ ara ad helkeɣ. Aql-i nniɣ-ak ad ḥluɣ, ad ttazzaleɣ am uɛawdiw, am uɛawdiw, am uɛawdiw. Ih, acḥal i tettalaseḍ ihi a ṭṭbib? 200000 kan, lḥeqq n déplacement. Wissen ma yeḥla. Ad ixelleṣ cwiṭ bu tqemmuct n tqabact. Ara ka tettaḍsaḍ a lbaraka. Ttaḍsaɣ, axaṭer tluleḍ-iyi-d s yiwen uḍad, 200000. A lukan i yi-d-tluleḍ s 10 iḍudan, tin atan yexla uxxam-iw. A Talǧudit, ɛni iruḥ Belqasem? Yeffeɣ. Ah, yerna ḥwaǧeɣ-t. Tuɣaleḍ, tuɣaleḍ. Ini-yi-d a Lǧudit, yeḥla akka cwiṭaḥ Bergaz? Acu ad am-iniɣ a Faṭima weltma? Atan akken yella i yella, ur sɛiɣ i ibeddlen. Ad d-ifk Ṛebbi ccfa. A Faṭi, ad d-temlaleḍ ara Belqasem? Nniɣ-as ur yessebɛed ara tikli. Ad tafeḍ atan kan iwsawen-agi, ma d agella, ma d agella, yeɛjel ad tafeḍ di tḥanut i yella. A Bergaz. Ah. Usiɣ-d ɣer Lǧudit. Nniɣ-as amer ma tḥuzaḍ usu, ad ssirdeɣ iceṭṭiḍen seg wasif. Yah, amer ḥuzaɣ usu, arju ar Remḍan i d-iteddun, ad uɣaleɣ yeqqaren Belqasem, imir ad ḥazeɣ usu. Ruḥ, ruḥ. Ma ad t-tleḥqeḍ iwsawen-inna, neɣ ad t-tafeḍ di tḥanut, neɣ anda yella, ruḥ. Ruḥ. Ata a Lǧudit, aql-i ruḥeɣ nekkini. Qqimet di lehna. Lḥaṣul ad d-ifk Ṛebbi ccfa. Aql-i ruḥeɣ. Ruḥ d wayeḍ. Dɣa keččini ay argaz bezzaf-ik. Tameṭṭut tɣill d lxir i texdem. Truḥ ad aɣ-tɛiwen, i kečč teččiḍ-tt. Aqemmuc-ik iɣleb taqabact bezzaf. Akka teẓreḍ taqabact-inna-ines. Ad tiliḍ d taqabact n leqḍiɛ. Ah, xelṣet-iyi ad ruḥeɣ. D Remḍan ass-a i iteddu. Qqim ad teččeḍ yid-neɣ lmeɣreb, a ṭṭbib. Ṣaḥa, sɛiɣ imuḍan nniḍen. Ruḥ di lehna, ihi. Anfet-as nekk ad t-ixellṣen, anef-as. Awi-d kan ad teḥluḍ. Ah, lukan i s-trufaḍ, ad xellṣeɣ. Dayen, ulac deg-s. Maɛlic, imi deg uɛrur-ik i tres. Ah, hata, ha. Akka ara k-ssiwḍeɣ ihi a ṭṭbib. Yerbeḥ, ṣaḥa fṭurkum, tefka ccfa. Ɛṭik ṣṣaḥa a ṭṭbib, ruḥ di lehna. Amek tura kemmini? Nekkini susmeɣ, kemmini tneṭqeḍ-d. Amek keččini? Iruḥ-d ad k-idawi, yerna d inebgi. Ilaq ad s-iniɣ qqim ad teččeḍ yid-neɣ lefṭur. Ih, tagi telha tagi. Ad s-fkeɣ 200000, ad s-rnuɣ lmakla. Ah, am akken d keččini, ah. Acu, acu i tenniḍ? Ulac, ulac. Ih, ya d Lǧudi, ya d Lǧudit. Ur iɛi ur yettaɛdaz, ur iɛi ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yettqelil-itt lǧudit, yettqelil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz a bergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, ad kulci-w d lɛaz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Seg riḍ ɣef siyin yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nṣid la xsem iṣeḥḥan ɣer d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanam tnuḍin. Mm. Bergaz mačči kan d isem, kulci nṣid la xsem iṣeḥḥan ɣer d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, temɛassanam tnuḍin. Mm. Krim wenni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d ameqqnin, d ṣṣameṭ d ameqqnin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive le Judi.